Koobíya aláa na abaaláa mɩ́ɩ wenbá mɩ́nwelesí, bánbɛɛrɩ́ abɩ́ Tem YouTube-rɔ nɛ́, ɖɛ́ɛ́zɛ́ɛ mɩ́ɩ, mɩ́na kookarɩ, mɩ́na welesí. Sinje ɖɔ́zɔɔlɛ́ɛ ɖɩ́kɛ́ɛ kpɛlɛm. Bawɛná kaapɩsɩná ɖɛ́ɛ laakáarɩ Kpalɩfɔɔrɔ zɩcɩ́ɩ. Ńgɩ́nɩ́ ɩráa cɔɔná tamánɛ́. Kadaga ɖádɛ́ɛ zɩwɛ yɔ́. Tɩngwa wala. Ngona ɖádɛ́ɛ laakáarɩ cɩ́ɩ, ɖáa ŋmaácɩ́ɩ sɩ kárɔɔ́ daá ɖóóziwá. Wenkí ɖánÿaá kárɔɔ́, français wánÿaá sɩ jardin nɛ́. Dani ɖɔkɔ́ na nabɛ́rɛ wánÿaá zo sɩ jardin. Tɔ́ɔ, jardin kɩ́nga ɖánÿaá sɩ kárɔɔ́ bɩlɛ́ yoo. Kárɔɔ́ kɩ́nga daá ɖánná ɖóóziwá ndɩ-ndɩ. Kɩlɛ́ gɛ français wánÿaá sɩ les légumes bɩlɛ́. Ada na cé ɖán ndɩ-ndɩ. Baŋɩ́ná. Ɖóózi nasɩ́rɩ gɛ ɖánÿaá bɩlɛ́. Baŋɩ́ná. Kɩlɛ́ gɛ ɖánÿaá adɛmɛ́ɛ, adɛmɛ́ɛ bɩlɛ́. Français, c'est variété de légumes. Jenjera nasi, tɩgbɛ́ɛmɩrɛ. Français, c'est oseille. Cé, suwááka. Variété de légumes ɖʊɖɔ gɛ. Ɖányɩ suwááka, kʊcɔɔ́ nyɛ́nɩ bɩlɛ́ nɛ́. Ɖíndín cé, kaɖarɔ. Feuille de baobab. Telúu tɩɩwʊ́ tɛ́ɛ faadɩ. Kɩlɛ́ gɛ ɖánÿaá kaɖarɔ bɩlɛ́. Ɖánbɩsɩ́rɩ kɩlɛ́ gɛ parapara. Baŋɩ́ná. Kɩlɛ́ gɛ adɛmɛ́ɛ bɩlɛ́ yoo. Tɩgbɛ́ɛmɩrɛ. Suwááka. Kaɖarɔ. Mɩ́na kookarɩ. Mɩ́na welesí. Abɩ́ tɛ wɛ́zɛ́ɛ mɩ́ɩ. Sɔɔ tana ɖa ceré wɔ́rɔ́. Abayi.